Seo agaibh sgeulachd mu dheidhinn Rudolph, an rèin-fhiadh sònraichte. B' e an oidhche ro Nollaig a bh' ann, agus bha cùisean air leth trang sa Phòla a Tuath. Bha Bodach na Nollaig agus Màili Màileachan trang a' cur nam preusantan mu dheireadh dhan an t-slaod. Seo na trì mu dheireadh. Ò, ho, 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 sgoinneil! Cha mhòr nach eil sinn deiseil airson falbh. Bha Rudolph agus rèin-fhiadh eile a' dèanamh deiseil airson oidhche fhada a' sgèith timcheall an t-saoghail. Gus an do thòisich an rèin-fhiadh eile a' magadh air Rudolph. Tha sròn Rudolph cho dearg ri tomato. Chan eil! Tha. Rudolph is a shròn tomato. Rudolph is a shròn tomato. Ò, bha Rudolph bochd air a ghortachadh cho mòr le na thuirt e, agus gun do thachair rudeigin nach do thachair riamh roimhe. Stad a shròn a' deàrrsadh. Ò, bhobh. Ho, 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 ho! Thugainn, Rudolph, tha an t-àm againn falbh. Ò! Tha mi deiseil. Do shròn! Sibhse cuideachd! Chan eil i a' deàrrsadh! Ò, a Mhàili! A Mhàili! Lorg mi na miotagan agaibh! Ò, chan eil Rudolph idir gu math, a Mhàili. Seall! A Rudolph, do shròn! Chan fhaod e a dhol a-mach a-nochd idir. Feumaidh tusa fuireach an seo, is coimhead às a dhèidh. Ò, tha an t-àm agamsa falbh, neo chan fhaigh mi gu gach dachaigh a-nochd. Ò. Nise, nise, Rudolph. Dè mu dheidhinn cupa tì agus curran? Ò, chan eil Rudolph bochd idir gu math. Mar sin, feumaidh tusa agus an t-seann mhapa seo ar toirt timcheall an t-saoghail a-nochd. Ò, ò, ò. Dè tha ceàrr air Rudolph? Ò, chan eil fhios agam, ach stad a shròn a' deàrrsadh. A shròn tomato. Ò, ceart. An taobh ud. Siuthad. Ò, ò, mo bhonaid! Ò, bhobh. Ò. Ò, mo shròn. Cha bhi mise gu feum do Bhodach na Nollaig gu bràth tuilleadh mura tòisich i a' deàrrsadh a-rithist. Seo dhut. Na gabh dragh, a Rudolph, cuidichidh mise thu a lorg sròn ùr. Tapadh leat, a Mhàili. Ò, dè mu dheidhinn am putan gleansach dearg seo? Ò, tha e ro bheag. Ò. Tè de stocainnean Bodach na Nollaig. Chan eil sin coltach ri mo shròn. Ò, agus tha e salach, abair fàileadh. Ò, gu sealladh orm, tha Bodach na Nollaig air dheireadh. Chan fhaigh e gu gach dachaigh a-nochd mura dèan sinn rudeigin. Ò, ò. Ò, chan fhaic mi sìon air a' cheò seo, is tha mi sgìth. Ò, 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 tha cailleach-oidhche fiù 's nas luaithe na sinne. Halò? Ò, hai! Ò, a' mhapa agam! Ò, ò. Ò, mo chreach, dè tha cruinn agus gleansach agus coltach ri sròn Rudolph? Ò, tomato! Sin a thuirt an rèin-fhiadh eile na bu thràithe. Dè? Bha i a' magadh orm, is ag ràdh gun robh mo shròn coltach ri tomato. Ò, tha mi duilich, Rudolph. Chan eil do shròn coltach ri tomato idir, 's cha dèan dad eile a' chùis na h-àite. Ach fan mionaid. Cuin a stad do shròn a' deàrrsadh? Nuair a, ò, tha mi a' tuigsinn a-nis. Ghabh thusa na thuirt an rèin-fhiadh eile san t-sròn, agus stad do shròn a' deàrrsadh air sgàth 's gun robh thu a' faireachdainn cho brònach. Dè nì mi? 'S e gibht sònraichte a th' ann an t-sròn dheàlrach dhearg. Chan eil tè mar sin aig rèin-fhiadh eile san t-saoghal. Mar sin, 's tusa an aon rèin-fhiadh as urrainn Bodach na Nollaig a thoirt timcheall an t-saoghail gu slàn sàbhailte an oidhche ron Nollaig. 'S mi! Seall! Tha e a' tòiseachadh ri obrachadh! Às aonais Rudolph aig an stiùir, bha Bodach na Nollaig agus an rèin-fhiadh eile ann an staing uabhasach. Bha iad air dheireadh agus air chall. Bha feum aig Màili Màileachan air cuideachadh, 's mar a thachair, dh'fhòn Dodge aig an dearbh mhionaid. Dh'innis i dha mu na thachair do Rudolph agus a shròin, agus mar a dh'fheumadh iad a mhisneachadh agus a dhèanamh toilichte airson 's gun tòisicheadh a shròin a' deàrrsadh a-rithist. Ceart, Rudolph, can seo. Tha mi laghach. Tha mi laghach. Tha mi làidir. Tha mi làidir. Tha mo shròn dhearg sònraichte. Tha mo shròn dhearg sònraichte. Agus tha mi toilichte gu bheil i agam. Agus 's e Dodge as fheàrr. 'S e Dodge as fheàrr. Dè? Aha! Dodge! Seall, tha do shròn a' deàrrsadh a-rithist. Tha. Tapadh leat, Dodge. Agus tapadh leatsa cuideachd, a Mhàili. 'S e do bheatha. Nis, thalla, tha Bodach na Nollaig feumach ort fhèin 's do shròn dheàrrsach dhearg. Ah, Nollaig Chridheil, Rudolph! Mwah! Tha mi a' faireachdainn nas fheàrr a-nis, agus tha mo shròn a' deàrrsadh dearg a-rithist. Ò, Rudolph! Tha mi cho toilichte d' fhaicinn. Ò, tha, is mise. Tha mi duilich gun tuirt mi gun robh do shròn coltach ri tomato. Tha do shròn sònraichte, agus i glè chudromach dhan Nollaig. Tapadh leat. Chan eil àm ann airson bruidhinn. Mach à seo, Rudolph. Feumaidh sinn preusantan a thoirt seachad cho luath 's a ghabhas. Ho, ho, ho! Stiùir Rudolph iad uile timcheall an t-saoghail cho luath 's a b' urrainn dha. Agus fhuair Bodach na Nollaig air na preusantan air fad a thoirt seachad, dìreach ann an ùine. 'S cha b' fhada gus an robh iad uile air ais sa Phòla a Tuath, slàn agus sàbhailte. Ò, ho, ho, ho! Tapadh leat, Rudolph! Cha bhithinn air a' chùis a dhèanamh a-nochd às d' aonais. 'S tu an rèin-fhiadh as fheàrr, thu fhèin is do shròn dheàrrsach dhearg. Tha e luath, coibhneil is còir, bheir e Bodach na Nollaig, is beagan doirbh, bidh a shròn mhòr a' deàrrsadh dearg. Cò eile ach Rudolph! Rudolph! An rèin-fhiadh as fheàrr! Rudolph! 'S a shròn mhòr dhearg! Rudolph! An rèin-fhiadh as fheàrr! Tha e luath, coibhneil is còir, Rudolph! Ho, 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 ho! Nollaig Chridheil! Agus sin agaibh an stòiridh aig Rudolph, an rèin-fhiadh sònraichte, agus cha do stad a shròin a' deàrrsadh dearg on uair sin.